牛戇妹週紀簿，愛講麼个咧？矮凳仔徑著人。這下𠊎食飽夜咧，𠊎盡愛个等人來講話時間到咧。𠊎先拿矮凳仔放到禾埕了後，還過去灶下拿果子來食。𠊎這下坐在矮凳仔項，等看麼儕會經過吾門口。結果等到阿姆入來禾埕，𠊎就愛阿姆唱歌分𠊎聽。阿姆想一下仔，就開始唱：天公啊，落水喲，阿妹呀，戴等笠嫲來到坑水邊。坑水呀，清又清，魚仔在水中泅來泅去。𠊎聽煞了後，感覺當好聽，就摎阿姆學唱歌仔。學到一半，想愛屙尿，䟘起來就直直行去便所，行轉來愛繼續學該下，就分阿姆念講：「毋好摎矮凳仔放到路心項去，莫看這矮凳仔細細矮矮，無注意，乜會徑橫人哦。」𠊎聽你講過，這就係毋好看輕每一個人。這句話係：矮凳仔會徑死人。恁樣著無？阿爸坐等下想講：「頭到𠊎就徑著這矮凳仔咧。」𠊎摎阿爸講：「壞勢啦，𠊎毋會再摎矮凳仔放到路心項去咧。」承蒙你聽𠊎講話，愛記得打開細鈴啷仔，訂閱、按讚、分享哦！